আমি আজি বিশ্লেষণ করাই নিতে পারি। আমার দৃষ্টিকোণেত্ত এ টেইপাং মানু এতা আমি নিজরে সেলফ সার্টিফাই করিয়ারতা মনুষ্য এতা নি প্রকৃতির শ্রেষ্ঠ জীব। কুঙ্গই মাতেছিলা, আমি নিজরে নিজে মাতেসিতা। না গাছ বিরুকে জন্তুয়ে মাতেছিলাতা, না প্রকৃতিয়ে নিজে সার্টিফাই করেছিলিতা আমি শ্রেষ্ঠ বুলিয়া। মাতে নোয়ারতা আমি নিজে নি করিয়ার। কিয়া মাতিয়ার ঔহানর কারণ আনো আছে। কিন্তু প্রকৃতির দৃষ্টিকোণেত্ত আমি কিতা? করোনার ডরে গৃহবন্দী অয়া আসি সময় এহানাত আমি আত্মবিশ্লেষণ করলে মনে অরতা মরতা প্রকৃতির দৃষ্টিকোণেত্ত আমি মনুষ্য এতা এবাকা প্রকৃতির অনাবশ্যক অঙ্গ সাত, অর্থাৎ রিডান্ডেন্ট, অপ্রয়োজনীয়। কারণহান অইলতাই প্রকৃতি ইমাগই হাবিত্ত নিয়াম, হাবিত্ত আরূপী শক্তি, মেধা শক্তি দিয়া মনুষ্য এতারে সৃষ্টি করেছেতা আশা চুটি আহানলো। তানুর মেধা শক্তিলো, তানুর চিন্তা শক্তিলো, তানুর বিবেকলো, তানুর পাঙ্কালপা আতলো, তেই সৃষ্টি এহান, সৃষ্টির মূল আধার এ পঞ্চভূত বুলতারা, জি, বৌ, আকাশ, মাটি, পানি এতা লিক লিক করিয়া রক্ষা করিয়া থদিতাই। হাবি জীব এতা জিংতা অয়া থানির কা প্রয়োজন মতো তানু এতা ব্যবহার করতাই। ঔহানে এ ডাঙর দায়িত্বহান প্রকৃতি মায় মনুষ্যর আতর পাঁচগো আঙুলিত অর্পণ করেছে, এরে পাঁচ আঙুলিত। ঔহানে সাত যোগশাস্ত্রর মুদ্রা বিজ্ঞানে আমি পেয়ারতা এ পঞ্চভূত এতা মনুষ্যর পাঁচগো আঙুলির মা অধিষ্ঠিত আছে। জি বড়ি আঙুলিগত, বৌ এগত, আকাশ, মাটি, পানি। কিন্তু নিজর জ্ঞান বিজ্ঞানলো অহংকারী এরে মানু এতাই নিজর দায়িত্ব পাহুরিয়া নিজর বলি আত এহানিলো প্রকৃতির সৃষ্টি এতারে আজি ধ্বংস করানি লাগলা। গঙ্গার পানি, হাকহান, মাটি, বিজ্ঞান প্রযুক্তির আবর্জনালো মাং করলা। প্রকৃতি ইমাগো উপায় নেয়া, বুদ্ধি লৌসিং কম নিজর বাকি সৌ সুমারালো জঙ্গলে টেঙারাত কোয়ারেন্টাইনে লুকিয়া থাইলি। ঔয়াও শহরে নগরে থাইলা তেইর অধর্মী জিপুত এতার সালেদে এসেনশিয়াল সার্ভিসর শিবির দেখি যেমন খংনাং, নিম আদি গাছ এতা উবা করিয়া থদিয়া গেলিগা। ঔতারেও আমি অত্যাচার করিয়ার। ঔতার ডাল কাপেদিয়ার, পাতায়ও করিয়ার, ওপে ইলেকট্রিক লাইনলো পুড়েদিয়ার। তানু তবু, তানুর এরে মানু এতার হাব্বি অত্যাচার সহ্য করিয়াও এরে এসেনশিয়াল সার্ভিসর শিবেই, যেতা আজি করোনা ভাইরাসর ডাক্তার, নার্সর দেখি আমারে দিয়া যিতারাগা। এতাই অক্সিজেন বারো ইং সেয়া দিয়া তানু ডিউটি করিয়া থাইলা। ঔতাই নায়া কৌরব তেঙ্কল এহানে জঙ্গলে টেঙারাত আক্রমণ করিয়া ধ্বংসলীলা করানি অকরলা। সীমাগো লালইলারও প্রকৃতি মায় রুদ্র রূপ ধরল। ভয়ঙ্কর অদৃশ্য করোনাস্ত্র নিক্ষেপ করল। মরণর ডরে ত্রাহিমাম, ত্রাহিমাম বুলে বুলে চিকারে দিয়া দিয়া কৌরব তেঙ্কল মনুষ্য এতা আজি আমি এতা হাব্বি নিজর ঘরে ঘরে আজি কোয়ারেন্টাইনে লুকিয়া থাইলাং। গঙ্গার পানি, হাক, মাটি, হাবি বারো নির্মল অইল। জীব জন্তু পাহিয়া পলেই হাবি দুয়াত নিকুলিয়া অকুতোভয়ে মুক্ত বিচরণ করানি অকরলা। এতা দেহিয়া মনে অরতা প্রকৃতির দৃষ্টিকোণেত্ত মনুষ্য এতা এবাকা প্রকৃতির অনাবশ্যক অঙ্গ সাত। যেতা অক, এরে সঙ্গরোধর সময় এহানাত আমি বিশ্লেষণ করতাঙাই যে অ্যাপেক্স বা শ্রেষ্ঠ অঙ্গগো বুলিয়া যেগো লেপ করেছি, এগো অনাবশ্যক অ্যাপেন্ডিক্সগো অইলে, ঔগত কুমলেই না নোয়ারা লাগলে যেতা বালা নার, ঔতা অইলে ঔবাকা অঙ্গ ছেদে বানি উত্তম বিধানহান। হানতে মি নিং খালকরুরি দেহা দেয়া হেরি। এ পৃথিবী এহানাত্ত মনুষ্য বুলতারা জীব এতা নেইলে বোধহয় প্রকৃতিহান বারো থমথম করিয়া হারৌ অয়া আসাং পেয়া হব্বায়া থাইতে পারে বুলিয়া। এহান ভুল অইতেও পারে। এহানর মূল ভিত্তিহান চিন্তাহানর অইলতাই কত বছর আগে মোর আর্টিকেল আহান আছিল India's North East, a War and Peace Painting বুলিয়া। এবাকাও মোর ওয়েবসাইটগত আছে। ঔহানর পইলাকার স্ট্যানজা ঔহানাত মি সিস্টেম ডাইনামিক্সহান, যে কোনো সিস্টেম, system may be environment, system may be society, system may be anything, social organization, ঔহানাত মি করেছিলুতা। A stable society is the one which maintains over time its features like its heritage, language, literature, culture, etc. at a certain level. A fashionable alternative term of stability is sustainability. Sustainability has two components: resistance to changes and resilience to a stable state. The agent of change is disturbance or perturbation. When disturbance is beyond certain threshold, society transits to an alternative stable state or equilibrium state. এহান হাব্বির কাউ অ্যাপ্লিকেবল অর। অর্থাৎ স্থির অয়া আছে সমাজ আহান বা দেশ আহানাত যেবাকা ডিস্টারবেন্স অর, পার্টারবেশন অর, উপেই অস্থিরতা আহান অর, অস্থিরতা আহানর সালেদে চেঞ্জ, পরিবর্তন অনার চেষ্টা আহান অর, উপেই সিস্টেম এহানে রেজিস্ট করের, চেঞ্জ এহান নাক, শক্তি করে নাক নাক বুলিয়া, যেসাদে সমাজ আহান অইলে সমাজর মানু এতাই চেষ্টা করতারা যাতে আকতাই চেঞ্জ এহান নাক, হবা অইলেতে ঠিক আছে, নাইলেতে চেঞ্জ নাক, উন্নতির দিকে নাই, অবনতির দিকে অইলেতে। বারো অয়া থাইলেউ সীমা আগর আকখান পেয়া, সীমাগ না লালইলেতে রেজিলিয়েন্স আলথক অয়া বারো স্টেবল স্টেট এহানাত আহের, স্থিতির স্টেট এহানাত আহের। যদি সীমাগ লালয়া পড়লে আরাক আকপিত যারগা, আর আলথক অয়া আহে নারের। প্রকৃতির তাউ উহান। আজি করোনা ভাইরাসর এরে গৃহবন্দী অসি সময় এহানাত প্রকৃতি প্রেমী এতাই, পৃথিবীর মানু এতা হাব্বিয়ে এবাকা প্রকৃতির এরে গড় ফিরন এহান, এহান তানু বিশ্লেষণ করতাই, আত্মবিশ্লেষণ করতাই প্রকৃতির গজে আমি করেছিলাং এতা লাল এতা না চুম এতা, কিহান করানি থকিল, কি সীমাগ পেয়া করানি লাগেছিল। এবাকা অর্থনীতিবিদ এতাইও খালকরতাই অর্থনীতি এহান, অর্থনীতিহান গজরহান না প্রকৃতিহান? প্রকৃতিহানরে নির্মল করিয়া থনাহান আমার মুখ্যহান। এবার খালকরে আত্মবিশ্লেষণর সময়হান। অবশ্য এহানতে, এহানর পিছেদে অর্থনীতি এতা নিম্নগামী অইতই, অর্থাৎ তলেদে যিতই। হাব্বি প্রায় দেশরতা কম বেশি তলেদে যিতই। দেশ আহানর হাব্বি মানুরতা না যিতেও পারে। আকতারতা নিয়াম যিতই, আকতারতা কম যিতই। বারো আমি হারপেয়ার, স্পষ্ট দেহিয়ার যে করোনার এ ডর এহান যানার পিছেদে রাজনীতির নুৱা সমীকরণ আহান আহিতই পৃথিবীর রাজনীতির। কিন্তু যে ধানই আসাক, আমার সমাজেও এহানর পিছে এহানাত পরিবর্তন আইতই, কিসাদে পরিবর্তন আইতে পারে, উহানউ আজি বিশ্লেষণ করিক গিরি। তবে আহানতে মিতে ইকোনমিস্টগো নাগই, মি রাজনীতিবিদগো নাগই, কিন্তু আমার সমাজহানাত আহানতে বোধহয় পরিবর্তন আহান আইতই তাই। এহানাত আমি হারপেইলাং যে আমার সমাজ এহানতে গাঙর নিয়াম অয়া আছিতা, মাটির লগে আমার সম্পর্ক। মাটিত্ত যে কোনো কারণে অক আমি খানি দূরেই পড়েছিলাং না। বারো আলথক অয়া আমি মাটিত, খেতিত বারো যিতাঙাই। আমার গাঙরর গাবুরাপুৱা শৌ এতাই খালকরতাই লপুকে খেতি না করিয়া, বাড়িহানাত খেতি না করিয়া হাবিকু পড়িয়া আছিল। এবাকা বাজারেত্ত আনে নুৱারিয়ার, কোনো জিনিস আহান আমি আনে নুৱারিয়ার, সবজি আহান না পেয়ার, হৌপাত আকতা না পেয়ার, বাড়িহানেদে খুটা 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 নিকালিয়ার। হানতে এরে খেতিহান নানা অন্যান্য আরাক অঙ্গ আহানলো, আরাক রূপ আহানলো হয়তো আইতই। আমার চুমকার খেতি অথবা অর্গানিক ফার্মিং, কিন্তু খেতি ছাড়া আমি আর অর্থনৈতিক উন্নতি করানি নাও পারতাঙাই। এহান আমার বেসিকহান। উহান মি হারপাউরি কারণহান অইলতাই এপিত অর্থনীতিবিদ অমর্ত্য সেন বা ব্যানার্জি তানু নোবেল পুরস্কার পাসি, নানান ওই নানান কথা আদি এহান আলোচনা করতারা, আমিতে উ লেভেল উতা নাগই। কিন্তু মি খালকরুরি আমার অর্থনীতি এহানর এক্কারে হার না পাসু মানু আগো হিসাবে, থিওরি হার না পাসু মানু আগো হিসাবে, আমার অর্থনীতির মূল মডেলগো অনা থকরতা প্রজিউমার ইকোনমি। আমি দিনে দিনে কনজিউমার অইতে থায়ার। আমার যেতা লাগের জিনিস এতা হাব্বি দুয়াত্ত মানুয়ে প্রডিউস করতারা, আমি কনজিউম করিয়ার। আমি প্রডিউসার না করিয়ার, না আমার খানিহান, না আমার ফুতিফালি, না আমার সংস্কৃতিরকা লাগের জিনিস এতা। আমি সবসময় কনজিউমারিজম এহানাত হমাসিলাংগা। আমারতা এবাকা লাগের জিনিস এহানি, আমি প্রজিউমার, মানে আমি প্রডিউসার, নিজর লাগের উহানি আমি নিজে প্রডিউস করতাঙাই, বারো লমুয়া থাইতই এতা আমি অন্য পিত আমি সাপ্লাই দিতাঙাই, অন্যতারাং আমি বেচতাঙাই। অর্থাৎ প্রডিউসার বারো কনজিউমার, এ দুইহানি আমার অনা লাগতই। উতা অইলে আমি স্বাবলম্বী অইতাঙাই, নিজর জাঙে উবা অইতাঙাই। এরে পরিবর্তন এহান আনা থক বারো আইতই, বাকি গিরিগিথানী যেতা হুনিয়ার এতাই হয়তো খালকরতাঙাই। কারণহানতে আমারতা মাটিত, মাটিহানর কাদাত যানা লাগতই, খেতি করানি লাগতই। উহানর সালেদে আমার গারিতা তো প্রতিরোধ ক্ষমতা, ইমিউনিটি, যেহান এবাকা আস্তা পৃথিবীর মূল কনসার্নহান যে প্রতিরোধ ক্ষমতা। আমারতাতে মাটির মানু, মাটি সানিয়া আসিলাং হানতে প্রতিরোধ ক্ষমতা নিয়াম আসিল। এবাকা উহান নেয়ইল হানতে মি নিজেও ডায়াবেটিস আছু, নুৱারা অইলাং, নুৱারা অছি এতা। এবাকা প্রতিরোধ ক্ষমতা বাড়ানিরকা বুলিয়া যেতা খেতি লাগের, আমার চুমকার ধানর খেতির কথাহান নাগই। এবাকা আমারতা মিংথৌ করোর খেতি, যেতারে গিলয় বুলতারা হিন্দিত, অথবা আমার এরে আন্দির খেতি, এতা পৃথিবীর ডিমান্ড বাড়তই। যেসাদে ক্লোরোকুইন ট্যাবলেটরতা বাড়েছে, আন্দিরতাও বাড়তই, ইয়েই তো, এতা আমি প্রডিউস করলে হয়তো আমি নিজেও হবা অয়া থাইতাঙাই, বাড়ে যাইতাঙাই এগিয়ে গিয়ে। এসাদে করে সমাজ ব্যবস্থা, যেতা সমাজর নেতা আছি উতাই সমাজ ব্যবস্থা বিশ্লেষণ, আত্মবিশ্লেষণ করতাই। আমি কিহান লাল করেছিলাংথাং, লাল সিদ্ধান্ত নেছিলাংগাথাং, সমাজ এহান আজি অবক্ষয়র পথেদে যারগাথাং। বারো আমি যদি নিয়া গেছিগা চুমহান অয়া থাইলে তে সংকল্প করিক, ভবিষ্যতে উহান আমি টেইপাঙহানাত আনতাঙাই, উ সংকল্প তা হাবি মূর্তি পালকরতাঙাই বুলিয়া। ভাষা সংস্কৃতিলো যেতাই কাম করতারা, উতাউ আত্মবিশ্লেষণ করানি থকর। এ সময় এহানাত যে ভাষা সংস্কৃতির সালেদে, কিয়া আমি উদে গজে গজেদে গিয়া, আমারতা গভীরে না হমিয়ারগা, আজিকার শৌ কিয়া আমার সংস্কৃতিত্ত দূরেইলাতা, কিসাদে করে আনানি। আমি নিছিলাঙগা সিদ্ধান্ততা চুম ইলতা না লাল ইলতা, না আমার কোনো কমি থাইলতা, না কোনো উপদেশ, কোনোদে করানি ইলতা। এসাদে বিশেষত আত্মবিশ্লেষণ করানি থকর। সাহিত্যলো যেতাই করতারা, উতার ভূমিকাহান তে আরাকউ নিয়াম। তানু নিজর, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর কবি সাহিত্যিক এতাই, এতাউ আত্মবিশ্লেষণ করানি থকর। কারণ মি মোর ইকরাহানাত মাতেছিলু যে কবি সাহিত্যিক এতার মূল বৈশিষ্ট্যহান ইলতাই তানু দ্রষ্টা। দূরবীক্ষণর সীমা লালয়া অসীম বিশ্বজগতর বারো অণুবীক্ষণে ধরা না পড়ের মনোজগতর অপূর্ব সৌন্দর্য তানু আকসাটে মিকুপ আহানাত নিজে দেহানি পারতারা, বারো সৃষ্টিকল্পলো, তানুর সৃষ্টিকল্পলো আমারে অবিকল দেখুয়ানি পারতারা। উহানে তানু বিশ্ববীক্ষণিক, মনোবীক্ষণিক। তানু এরে আমার সমাজ এহানর ঘটনা, দুর্ঘটনা, রীতি, নীতি তন্ন তন্ন বিশ্লেষণ করিয়া সত্যহান কিহান, মিছাহান কিহান, চুমহান কিহান, লালহান কিহান দেহানি পারতারা। আমারেউ আঙুলি দেহুয়েয়া দেহুয়ানি পারতারা। উহানে তানু সমাজবীক্ষণিক। কবি সাহিত্যিকর মূল গুণহান তানু সত্যদ্রষ্টা। এ অসাধারণ গুণর মূল শক্তিহান সত্যনিষ্ঠা। সত্যনিষ্ঠাই অফুরন্ত সৃষ্টির প্রেরণার উৎসগো। এরে এহানাতেই বীক্ষণিক কবি সাহিত্যিক আগই, বৈজ্ঞানিক আগই আকতা ইতারাতা। সৃষ্টির সালেদে, জীবন সত্যর সালেদে তানু মৃত্যু তীর্থর পদযাত্রা যিতে পেয়া তানু পিঠিয়েদে কাকেই না কারতারা। কিন্তু এরে স্রষ্টা, এ পদযাত্রাহানাত স্রষ্টা কবিগো। মি করেছি তা, আয়কার মোর ইকরা আছে, মোর ওয়েবসাইটগতউ আছে, বাকি পত্রিকাতউ আছে, চানা পাকখুলা। কোনো সাহিত্য সংগঠন, সমাজ সংগঠন এ পদযাত্রার সঙ্গী অনা নুয়ারতারা। মনেইলেউ অনিয়েই নুয়ারতারা। এমনকি গরর পরিবারজনগো, মিনক বা গিরক, দৈগীয় জীবনসঙ্গী বা জীবনসঙ্গিনী, এতাউ অনা নুয়ারতারা। এহান স্রষ্টার একেবারে নিঃসঙ্গ আখুলা যাত্রা। কবির পরিবারজনে সংসারর দায়িত্ব নিজর মুড়ে লইয়া, রাতি জাগরণ করিয়া, কবিরে যতন করিয়া, প্রেরণা দিয়া, থৌতাল দিয়া, কবির সৃষ্টির পথগো থিল করে দিয়াহে পারতারাতা। সৃষ্টির যাত্রাত সঙ্গী অনা নুয়ারতারা। এ আখুলা পদযাত্রাত কবির মনেত্ত রাতিকার সিঙ্গারেইর সানে সাতর সৃষ্টি এতারে বিয়ান পরে লপকরিয়া সমাজে বিলা দেনি, পুল করিয়া ভবিষ্যতর প্রজন্মর সালে যতনে থনি, বিশ্লেষণ করানি, সমালোচনা করানি, কবিরে প্রেরণা দেনি আদিহে সাহিত্য সংগঠন বারো সমাজ সংগঠনর দায়িত্বহানি বারো সীমাগিও। এসাদের সংগঠনে কবি সাহিত্যিক সৃষ্টি করানি নুয়ারতারা। আসলে তে মি মাতানি মনাসু, উপি মাতেসুতাই, নিঃসঙ্গতাই কবির জীবনসঙ্গীগো। জনঅরণ্যত নির্জনতাই সাহিত্য সাধনার আশ্রমহান। শিবসুন্দরর পূজার বেদিগত জীবন সত্যই আরাধ্য প্রতিমাগো। গিরিথানিয়ে পাকরে থাইবা, আর নিয়াম মাতানি না মনাউরি। মূল কথাহান ইলতাই, হাব্বি বারাদেত্ত, এরে গরে বহেসি সময় এহানাত আমি আত্মবিশ্লেষণ করানি লাগে। গিরিথানি আদিহান হাব্বিয়ো মহাভারত চেয়ার, মিউ চাউরি। যেবাকা মনহানাত দ্বন্দ্ব অসিল আমার ভীষ্মদেবে, উপিত তা গঙ্গা ইমারাং গিয়া, মা, মি করলু এ সিদ্ধান্তহান, এরে কাম এহান লালহান করলুতা না চুমহান করলুতা। মিও ইমাই মাতে দেনে। মি তে খাদিয়া খালকরু, চুম অসে, খাদিয়া একবার লাল অসে, উইও খালকরু দে। এহান চুম ইলতা না লাল ইলতা? এসাদে মাতেছিলি, কিতা বুলেছিলি গঙ্গা ইমাই। গঙ্গা ইমাই মাতেছিলিতা, হে মোর পুতক দেবব্রত, আত্মবিশ্লেষণ এহানেই গঙ্গা স্নানহান। গঙ্গাহানাত আয়া পানি ধিনিলে পাপ পকর বা এ নিলে অর, উহান নাগই। মূল গঙ্গা স্নানহান তাই আত্মবিশ্লেষণ। মোর লাল এহান মি দেহে পারানি, মোর চুম এহান দেহে পারিয়া উ সংকল্পলো আগেদে যানা, এসে আত্মবিশ্লেষণ এহানি দিয়া পারেতা। এহানেই গঙ্গা স্নান। আজিকার দিনে আমার সমাজ এহান হাবি অই তিলয়া আমি যার যারির বারাদে, যেতাদে আমি কাম করিয়ার, হাবিয়ে আত্মবিশ্লেষণ করিক। এহানে মোর হেইচাহান। অর্থাৎ গঙ্গা স্নান করিক।